สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซี ทุกท่าน 10 บาท ข้ามมาย่างตลาดเก้าเด้อพี่น้อง วันนี้มาเอาต้นไม้ไปปลูก มาเอาต้นไม้ไปปลูก ผักเยอะแยะ ดอกกระช่อนไปจ้า เอาไปจ้า มันเป็นดอกตะเวน มันเป็นดอกตะเวน ก็เลยเอามา จะกินกันเด้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นดอกที่เต่า อันไหน มาผักไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ผัก ผัก ต้นไม้ มะกอกฝรั่ง มะกอกฝรั่งก็มีบัดนี้ แปดหนึ่ง ลำไย ทับทิมเนี่ย ทับทิมตัวเท่าไหร่ มะยงชิดก็มี ลิ้นจี่ก็มี สะเดามันพะนะว่า มันอีหลีบ่ล่ะเนาะ ย่านแต่มันขมนั่นแหละ ต้นไม้เยอะมาก อันนี้ไม้ประดับ ต้นไม้ยืนต้น ผลไม้ อันนี้ไม้ประดับ ไม้ประดับ ดอกเข็มพี่น้อง งามๆ ดอกเข็ม ต้นดอกกุหลาบ ต้นไม้ประดับ ประดับ ดอกเข็มคืองาม ดอกใหญ่ๆ ภาพสั่นบ่คะ บ่ได้เอาขาตั้งมา ดอกเข็ม ผักไปปลูก ผักไปปลูก มีอัน ดอกผักชีลาวก็มี พริก มะเขือเทศ เอาพริกไปปลูกเด้อพี่น้อง ต้นยางนา ลาดเซื้อเห็ดละโงกแล้ว นั่นเพิ่นลาดแล้วเอาไปปลูกได้ อันนี้พริก เพิ่นคือกล้าได้ดีแท้เนาะ กล้าได้ดี โอ้ย กระตา มะเขือ คางกบพะนะ มะเขือขาวเจ้าพระยา เอาอันนั้นมายัง มะกอกน้ำติ เป็นหน่วยละ ทางย่างก็เป็นถนน ต้นไม้เยอะ ตะขบยักษ์ ภาพสั่นมาค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาไอ้ขาตั้งมา ดอกไม้พี่น้อง งามๆ ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวยๆ อะไรดีคะ ดอกไม้สวยจังเลย ชมฟรีค่ะ ชมฟรีใช่ไหม ไม่ต้องตีตั๋วเด้อ ไม่ซื้อไม่ว่ากันปะ เดี๋ยวมาส่งเมืองตะเกียบ ไม่ยังละ คอฟฟี่มิกซ์ จ้า จ้า ต้นไทร มะละกอ เยื่อชุมแพ แก้วกลางดง พริก พี่น้องก็มี ปานข้ามไปดอก สามถุง 50 ค่ะ เดี๋ยวเลย จ้ะ เอามา ก็มาเอาไปปลูก พริกสวยๆ สะระแหน่ หมอน ทั้งคุณเป็นขายหมอน อันนี้ไก่ย่าง ไก่ย่างไม้โตๆ โอ้ รถก็เยอะ มันมีทั้งอาหารการกิน มีต้นไม้ เออนะ อันนี้ 100 อันนี้ก็เป็นผลิตแล้วก็เป็น 10 บาทนี่นะ อันเมื่อ ลำไย เมื่อสองถุงนี่หนูเห็นเนี่ยมาสามใบยุ่งเขาแล้ว ก็เป็นธรรมดานะคะ เราเบิ่งอย่างว่า เด็กสองคน นั่น 100 หนึ่ง อันนี้เป็นขายกระเป๋า ขายกระเป๋า ภาพอย่าบ่นั่นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเสียงดัง บ่ได้เอาขาตั้งมา ไม่ได้เอาขาตั้งโทรศัพท์มา ไปรถแล้ว เบิ่งบรรยากาศตลาดเก้า แว่นตา อันนี้สองหลักเนาะ มีค่ะ นี่ นี่ค่ะ แว่นตา แว่นตา อันนี้ตำเราก็จะ แม่น ผู้ที่หาตำเป็นวินเนี่ย ร้านคือเขาจะมองไกลๆ มันเห็นไหม แม่นบ่แม่เอ้ย อันนี้ ขนมปัง ขายลองได้นะครับ ใช้ 10 บาทเลยนะครับ ขายได้เลย 10 บาท ขนมปัง ขายลองได้นะครับ อันนี้รองเท้า 40 บาท เท่มาก บรรยากาศ ไข่ ไปแล้วจ้า นั่นละ 110 110 บาท หน่วยใหญ่นะ มัน เปียกหวานเลยสิ มึงเนี่ย ไม่ต้องกลัว บ่ต้องกลัว ฮะ มันหลุดกำไรครับผม มันหลุดกำไร ผมมา 5 บาทแล้ว ขาย มันหลุดกำไร มันหลุดกำไร ปลา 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 กันลูก ปลา ปลา โอ้ มะเขือเทศกระสอบละ 20 บาท กระสอบใหญ่ๆ ทาแล้วจะมีความรู้สึกปวดหลัง ปวดขา ปวดเข่า โลละ 60 สลัด เขาบอกว่าคือมันเริ่มใช้เสียงเลี้ยง 10 บาท ขายยังสิขายแค่ น้องงัว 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 มัดละ 20 ขายดีคักพี่น้อง หมดแล้ว มัดละ 20 บาท โซนเซ คนเยอะ ไส้กรอก ย่างเลาะพี่น้อง เดินเลาะ หอย หอย ข้ามมาดูหอย หอยแครง หอยแมลงภู่ ปูสดๆ บรรยากาศ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม